Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 28, 3 months, 2020, 25. De, da·ode na·simangna mijalo de first-o 00-ko kal·amo. 00, pair number. Second-o de na·simangna 35 kal·a. First ba second ba mijalo de na·simangna namen success ong·amo. First-o de na·simangna 00 pair number anga on·a gnang. 00-ko on·a gnang mo. Aro face to face-o de anga na·simangna 00 ming 55-ko saldawilike on·atamo. Na·simang bang·batan face to face-chi re·angiming nigiparang donga. Bang·batan angni channel-chi re·angiming nigipa dakchakparang dongamo. Mijalo anga na·simangna face to face-o 00 ming 55-ko na·simangna saldawilike on·a. Indiba ia YouTube-o de na·simangna 00-ko de saldawilgachamo. Jibongbo anga na·simangna YouTube-o de bang·batan niming hit ka·gen niming na·simangna 99 ming 88-ko hit ka·akon mo, kal on·akon. Jibongbo, mijalo de na·simangna ian 100% success ong·amo. Sombal aro Bristibal na·simangna salgni success ong·a, salgni de na·simangna success ong·jakujamo, ong·jajok. Jibongbo, da·alo na·simang salgni dongkuenga. Skulbar, Sonibar salgni dongkuenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agenmo. Anga ending house-rangko na·simangna da·alni bakoba taribaha, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang angni channel-ko subscribe ka·e donbo, maina na·simang namnikode. Maina antio salgittam, salbri, salbonga basakoba de success ong·amo. Ia antide na·simangna salgnisan ong·enga. Sombaloming ian Bristibalo na·simangna 00 kal·gipao namen success ong·amo. De, da·ode na·simangna da·al success ong·genma ong·jama, da·alni house aro ending-rangkoba anga na·simangna ra·baengamo. Da·alni house ending-rangko anga na·simangna name isape ra·bahachim. Haida kal·genma kal·jama iakode aganade man·jamo. Da·alni house de, je mandean, anga gusu man·engamo. Na·simang kema ka·aibojok, gusu man·ode ade namna gitaba changja. Ian da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house de 7, 7-ni value-ara 2 mo. Dake kal·bo na·simang. 2. Da·ode house de 7 ming 2-ko on·engamo. Ending de na·simangna 1, 9. Je mandean na·simang da·alni bako house ra·na sikenga, 7 ming 2-ko ra·e nibomo. Je mandean na·simang ending ra·na sikenga, 1 ming 9-ko ra·na gita man·agen. Ripengrang, uniko na·simangna anga house ending uniko tari kal·atna gita ming 12 guti ong·katgenmo, uniko na·simang tari kal·na gita man·gen. Skanggipao na·simangna 72, 27, 91, 19, 21, 21, 12, 79, 97, 71, 17, 29, 92 mo. Ia ming 12-ko na·simang guti tari kal·na gita man·gen mo. Ia mingbriko guti tariode na·simangna ming 12 ong·kata, uniko na·simang tari kal·na gita man·gen mo. Da·ode, da·alni pair number-ko anga mingbonga select ka·baenga. Haida kal·gen, kal·jagen, na·simangna anga kal·oba kal·jaoba pangnan on·aiamo. Kal·oba kal·jaoba pangnan on·a manide mijalode sawa pair number kal·gen iakode darangba ma·sijachim. Uni gimin anga na·simangna je mandean na·simang all pair ra·na nangjawa, pair number-kode mingbonga ra·na nanggen iming na·simangna on·rongamo. Da·ode pair number-ko na·simang mingbonga select ka·e anga on·raoni basakobasa jokaia, basakobade na·simangna ian jokja, jokgijachin mongsongaiamo. Da·ode, da·alni pair number de, da·alni pair number de ian 22, 44, 55, 66, 77. Ia mingbongako na·simang ra·e kal·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, iunikode na·simangna angni hisapni gita ia 22 ming, ia 55-ko ra·e nibo mo. Angni hisapni gita na·simang ra·e nina kusi ong·ode, pial numberkode ia mingbongako ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simangna minggni select ka·ataha, da·ode na·simangna direct numberko anga na·simangna select ka·atgen mo. Direct numberkode anga mingsa house doniko na·simangna on·ronga. Ian 6 house doniko na·simangna select ka·benga mo. 62, 64, 65, 10, 67 mo. Iako kal·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, iunikode na·simangna ia 10-ko on·atenga aro ia 62-ko on·atenga mo. Iako na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna da·alni direct number ode iarangan. Da·o hit numberko na·simangna on·atgen. Da·alni hit numberde ian 52, 54, 54, 50, 56, 57 mo. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. 57. Da·ode na·simang ia 52-ko ra·e nibo, ia 57-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode na·simangna anga hisapkode on·ata matchotaha. Da·ode anga na·simangna mijatamo angni jumang nikgipako sualatgen mo. Mijatamo angni jumang nikgipade mande me·apa saksara bi·sa sakgniko rimangemang. Bi·sa sakgniko rimangemang Aadhaar card ka·na re·angengana mo. Da·ode Aadhaar card ka·na re·angora ia bi·sa sakgniara pagipako nikjaeming bachiba re·angengana, da·ode bachiba re·angengora da·ode Aadhaar card-kode official-na on·aha mo, photo ka·gipana. Aadhaar card-ko photo ka·gipana. Da·ode ia Aadhaar card number-kora name dakede ma·sijajok mo, mingatengachim. Angaba name dakede ma·sibajajok, na·simangna ian aganenga mo, baitan ong·genchim. Ja·manode ia na·simangna ia bi·sa sakgniko rimanggipade gnin ong·ainaba donga. Aro me·apade 6 re·gen mo. Na·simangna ian 62, 26 dake na·simang ra·na gita man·aigen. Da·ode na·simang ra·e nibo kusi ong·ode mo. Jumangrangkoba pe·e ra·e nina gita man·gen. Mijaloba anga na·simangna face to face ode 00 ming, 55-ko saldao like on·ata mo. Na·simangna ian je mandean face to face-ko nie ra·a, ua mande pial number ode hit ka·na gita altuen man·ginok mo. Da·ode jumangchiba mijalo anga na·simangna me·chik bi·sako saksa mande me·asa me·apa ku·dimenganggipade ian na·simangna pial number re·bajok mo. Jibongbo anga na·simangna pial number re·bagen inede aganatja, undiba anga na·simangna pial number 00-kode on·a mo. Angni hisapo man·ani gimin na·simangna on·jok. Da·ode da·alni videode na·simangna ra·e nina kusi ong·ode, ian anga jumangkoba aganatenga mo. Na·simangna Aadhaar card-de baita re·genchim, uan Aadhaar card-ni numberko mingatna am·engachim, diba mingatjajok mo. Jibongbo na·simangna ian Aadhaar card ka·gipade official-de 9 re·naba donga mo. 92, 29 dake na·simang ra·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna jumangkoba aganataha, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni videode rangsan isuba sakantikon mitela.